وش اتکیت۔ مرچی ما شمارا ہنچیں ورنائے کہ آہیا بلوچی زبان ء باز حب و واہگ ہستیں، شمارا کک و چرتک ء قصہ وا کاریت دنت۔ تئی نام کئے؟ گل حسین۔ گل حسین مدیحان جمعہ زامرانی گوں شما گپ و تران کنت و وتی قصہ وا کک و چرتک ء کاریت دنت۔ باریں بگوش نوں دیما۔ سک چو ہبر کن کہ ہاؤ۔ آئی شر بگیت۔ ہاؤ۔ چی تکسا کک سنے کک کا پاد برے۔ تو ہاؤ۔ گوک کرے سی گوک بیا کک کا پاد۔ ہاؤ۔ ککن پاد برتا۔ گوک گوشی منا تاؤ کن گوار۔ پر کائی۔ سو تکسا موسکی گوک کن لاتے۔ گوک کک نہ ہوتا۔ مشکا بھی منا تا مشکا پہ دوسرا بیسی کریشی پیشی بیا، چہ مشکا بر مشکا، مشکا بر پیشی، مشکا بر پیشی، مشکا گوکاندر پہ گوکم کیکو، کیکو آتا۔ فواد بوتا۔ ہاؤ۔ بیسی بیسی من دیا اتنا، اتک مردم تو وتا۔ ہاؤ۔ شی منا تا مشکا بچے کوچک کرو، شی کوچک بیا۔ ہاں۔ پسیا، پسیا ور پسیا۔ مشکا نہ تو مشکا گوکاندر نہ تو گوکا کیک نہ ہوتا۔ ہاؤ۔ چی کوچک گس منا تا مشکا ما سیجا اتک مردم تو وتا۔ سیرا۔ سیرا۔ ہاؤ۔ سے مت کلداری، کلداری چی چٹک چی کچک نندک پہ کچک، کچک شروع منا ورنہ، منا پیشر، پیشر شروع منا ورنہ، منا چیارا مشکا، مشکا شروع منا ورنہ، منا بوک نندک، بوک شروع منا ورنہ، منا ککا، اکا چیا کو، ہاں۔ زرا، اکا زر نکا، ایت مار می زر نکا۔ واہ، واہ۔ یعنی اے کارا کہ زر نہ کن، ہچ محرم اشار نہ کن۔ پدا باریں بگوش؟ اے کارا اے کارا کہ زر نہ کن۔ نہ، ہمے گپا بگوش کارا کہ زر نہ کن، ہچ محرم اشار نہ کن۔ اے کارا کہ زر نہ کن، ہچ محرم اشار نہ کن۔ ہاں، بزاں اے کار زرا کو۔ ہاں۔ شاباش، منت وارن تئی۔ باز وش، باز وش۔